Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Ne fakahoko he faahi gahua fuafuaga matagi ha Niue e taha fakatutalaaga, po ke tau fakaakoaga he faahi tapu kua mole ke he Scenic Matavai Resort. Kau auloa mo e Fakatufono Niue, tau takitaki maaga mo lautolu tau matakau mai fafo i Niue, ke he tau puhala ke puipui mo e leveki aki e motu ha Niue, ha ko e magahala kua hoko ke he El Niño. Ko e tau fakatutalaaga, po ke tau fakaakoaga fakamua nei he faahi gahua fuafuaga matagi, ne fakahigoa ko e National Climate Outlook Forum. Hanei e tau vala tala ia. Ko e tau fakatutalaaga, po ke tau fakaakoaga nei, ne moua mai he faahi gahua fuafuaga matagi, hagaao ke he tau puhala ke moua mo e tau fakailoaaga, tau fakamaamaaga fakalaulahi mo e tau lagomatai kehekehe ke he iloaaga he tau tagata he motu ke he kalaimete, mo e maeke foki ke iloa e tau puhala ke fakaaoga po ke taute ke he tau loto kaina, tau maaga takitaha mo e tau faahi gahua kehekehe. Pehē mai e ulu fakatonu he faahi gahua fuafuaga matagi ko Mrs Rossy Mitiepo, ko e tau amaamanakiaga he tau fakaakoaga nei ke tukutuku hifo aki e tau fakaaogaaga fakasaienetisi ke he kalaimete, ke maeke he tau tagata he motu ke taute ha lautolu a tau fakafekauaga ke he tau aho takitaha. Ko e falu he tau hūhū ne pehē, ko e heigoa e tau gahua ka fakaaoga aki e tau fakailoaaga nei, ne kua fakatokatoka mai he faahi gahua ke taute? Heigoa haau ka taute aki e tau fakailoaaga nei? Heigoa haau e tau palana ke lata mo e haau a magafaoa, pihia foki mo e falu tau faahi gahua kehekehe, tau pisinisi mo e fakatufono? Pehē mai foki a Rossy, kua lata lahi a Niue ke moua e tau maamaaga ke he tau magahala tō magomago ke he fonua, tau lekua ka moua ke lata mo e vai he motu, tau gahua fonua, tau gahua futi ika, mo e falu tau koloa ke lata mo e tau magafaoa. Ko e tau fakaakoaga fakamua foki a nei ke lata mo e tau fakaaogaaga tau tekenolo foou, ke fakaholo aki tau gahua ha Niue, ko e ENSO Directive. Kua taute mo e fai lagomatai aki ke he tau magahala El Niño mo e La Niña. Pehē mai e fakamatalaaga he Iki Pule he faahi gahua fuafuaga matagi, ko e Lilifu ko Honourable Rhonda Tiakia, mahuiga lahi e tau fakailoaaga pehē nei ke moua mo e maama he tau tagata e tau puhala ke taute ka hoko mai e tau magahala hikihikiaga he kalaimete. Ha kua hoko tuai e magahala El Niño ke he Pasifika ke he magaaho nei, ti ko e mena ia ne kua taute ai e tau fakatutalaaga nei, ke maeke a Niue ke tauteute mo e mautali e tau palana gahua, tau palana gahua he fakatufono, tau magafaoa, mo e tau maaga takitaha. Fakamatapatu he matakau SPREP, ko e Pacific Regional Environment Programme, mo e tau lagomataiaga ke he Climate and Ocean Support Programme he Pasifika, ko e COSPPac 3, mo e matakau Republic of Korea Pacific Islands Climate Prediction Service Programme, e tau fakaakoaga mo e tau fakatutalaaga nei. Ne fakahoko foki he faahi gahua Niue Ocean Wide Trust, ko e NOW, ke he faahi tapu kua mole ke he Scenic Matavai Resort e taha fakaakoaga ke he tau onoonoaga fakalaulahi ke he tau puhala ke moua aki e tau fakailoaaga, ke lata ia mo e tau levekiaga mo e tau puipuiaga, ke lata mo e tau vala tahi ha Niue mo e moana lahi. Hanei e tau vala tala ia. Ko e tau fakaakoaga nei, kau fakalataha mo e matakau Global Ocean Accounts Partnership, pihia foki mo e Aoga Pulotu University New South Wales, Fakatufono Niue, mo e falu tau matakau mai fafo i Niue. Ko e tau fakaakoaga mo e tau kumikumiaga nei ke lata mo e tau vala tahi ha Niue, takatakai motu, tau puhala kehekehe ke moua aki e tau fakailoaaga fakalaulahi, ke maeke he tau pulotu ha Niue ke moua e tau maamaaga fakalaulahi ke he tofia po ke moana laulahi. Ne hafagi he Lilifu Honourable Mona Ainuu e tau fakaholoaga nei, fakailoa foki e ia e mahuiga ke moua e tau fakailoaaga nei, ke lagomatai aki e tau puhala puipui mo e tau levekiaga ke he tau vala tahi ha Niue. Matalahi a Niue ke he 2026 Pacific Music Award, ha ko e tau fakamailoga mahuiga mo e tokoluga nei ne kua moua e Taonepuna Lakatani, fakalataha mo Malcolm Lakatani, mo e matakau Pacific Kids Learning Media, ha kua kautū ha lautolu a lologo ke he taonaga lahi nei, ke he veveheaga ko e Pacific Media Network Best Pacific Language Award, ke he motu ko New Zealand ke he faahi tapu kua mole. Ko e fakamailoga nei, ne moua ai e Taonepuna Lakatani mo Malcolm Lakatani, mo e matakau Pacific Kids Learning, ke fakamailoga aki ha lautolu a lologo Ko e Ulihega mo e Kua Vevela Mai e Lā, ne kua kautū ai ke he siviaga lahi ke he tau lologo ke he fakaaogaaga e vagahau Niue. Ko e tau fakamailoga nei foki, kua tauteute ai ke lata mo lautolu e tau tagata uhu lologo he Pasifika, ti pihia foki mo Niu Silani katoa, ke he fakaholoaga Pacific Music Award 2026 ki Okalana ke he Aho Lotu he faahi tapu kua mole. Fiafia mo e matalahi a Niue, ha kua kautū ai e matakau nei ha Niue ke he taonaga lahi nei he Pasifika ki Okalana, Niu Silani. Monū, monū Tū Tagaloa e fakaalofa noa he Atua ke he tau momoui ha tautolu oti kana. Oue tulutulou, ha ke pū i luga he lagi, ke fakahoko ki lalo fonua. Oue tulou. He matagi tū fakanofonofo, he matagi tū fakahake motu, ti tonu, ti tonu ha laua ka fika ē. Fakaalofa lahi atu tautolu oti. Please make some noise for all of the other nominees in this category. Tuku atu e tau ui fakamonuina ki a Taonepuna Lakatani, Malcolm Lakatani, mo e matakau Pacific Kids Learning, ke he ha lautolu a palepale kua moua ai ke he taonaga lahi nei. Ne fakahoko he Komisina Tokoluga ha Ausetalia e taha fakafiafiaaga auloa mo lautolu e tau fanau fakaako ne kua kautū ha lautolu e tau fakaakoaga ke he Australia Awards Pacific Scholarships ke he Scenic Matavai Resort ke he faahi tapu kua mole. Hanei e tau vala tala ia. Ko e tau fakafiafiaaga nei, ne kua tauteute ai he Komisina Tokoluga ha Ausetalia ke he tau fakaholoaga Australian Awards Alumni, ke lata mo lautolu e tau fanau fakaako kua kautū ha lautolu e tau fakaakoaga, mo e kua liliu mai ke he motu mo e maeke ke moua e tau loto matala, ke lagomatai aki e tau gahua ha Niue. Maeke a lautolu ke lagomatai ke he tau puhala gahua he fakatufono, ke he faahi gahua fonua, faahi gahua fakaako tama, mo e lagomatai ke he falu a tau faahi gahua kehekehe ha Niue. Ne fakalataha atu foki e Lilifu Ikipule ko e Honourable Kahealani Hekau ke he Australian Awards Alumni nei, ha ko ia taha ne kua moua foki e tau fakaakoaga mo e matakau nei. Tuku atu haana tau fakamonuinaaga ke lata mo lautolu e tau fanau fakaako fakamua, kua kautū ha lautolu e tau fakaakoaga, ti pihia foki ki a lautolu fakamui nei. Ka e mua atu e tau fakafiafiaaga nei ke lata mo lautolu e tau fanau fakaako, ne kua oti mai laia mo e ha lautolu e tau fakaakoaga, mo e liliu mai ke he motu mo e fakamalolō ke he tau gahua ma e tau tagata, mo e tumau ke he tau matutakiaga mo e tau fakafetuiaga ha Ausetalia mo Niue. Ne fakahoko e aho fakatātā he maaga Togulu Tamakautoga ke he aho Faiumu he faahi tapu kua mole, mo e kitia ai e fulufuluola he aho. Tokologa kua tolotolo atu ke he fiafia auloa mo e maaga Togulu Tamakautoga. Hanei e tau vala tala ia. Kua kitia ai e lahi mo e fulufuluola e aho fakatātā he maaga Togulu Tamakautoga ke he aho Faiumu he faahi tapu kua mole. Tokologa e tau tagata kua tolotolo atu ke he aho fakatātā ha Togulu, ka e mua atu ke he tau tagata fenoga evaeva mai ke he motu. Kua hafagi mo e fakamonuina e aho mai he matua fekafekau he maaga ko e Lilifu ko Vili Kamupala. Monuina 113 e tau he maaga Tamakautoga, he kamataaga ke hoko mai ke he aho nei. Fakaaue ke he tau tupuna he maaga nei. Fakavē e maaga nei ke he Atua. Fakatū he tau tupuna e maaga nei he Tamakautoga, ke eke mo maaga ke liogi tumau ke he Atua. Ke o mai e tau tagata ke he faituga ke liogi, kakano haia ne fakatū e maaga Tamakautoga. He kamataaga, 113 e tau kua mole ki tua. Toe fitu e tau ne toe. Toe fitu e tau ne toe, ai iloa au to hoko atu nakai. Ka e pehē mai e kupu he Atua ke he magaaho tonu nei ma tautolu, ko e kupu, kupu fa mahani mau a tautolu ki ai mai he Salamo. Salamo 127. Salamo 127. Ne pehē mai, ka nākai ati hake he Atua e fale, ti teao a ia ne leoleo ai. Ti teao foki e tau gahua ha tautolu. Ka e fakatali la ke kumi neke hepe. Pehē mai e Salamo kupu 1, a 127. Kaeke ke nākai ati hake e Iehova e fale, ti gahua teao a lautolu ke ati hake ai. Kaeke ke teao, nākai leoleo he Atua e maaga, kua mataala teao a ia ne leoleo ki ai. Matutaki atu ai ke he tau fakamatalaaga mai he takitaki maaga, ekepule maaga, ti pihia foki mo e lilifu he motu. Ko e haaku ni a tau manatu ma maaga, ke he maama he aho nai ko e fakaaue, oue tulutulou, ke he ha tautolu a mahani kaufakalataha, ke he ha tautolu a tau gahua. Manatu foki au ke fakamolemole atu, fa lolelole e matakau ke he tau fakailoaaga he falu magaaho mo e mule, ka e tumau agaia ni a mutolu ke fakakite ha mutolu a kaufakalataha. Onoono ke he ha tautolu a aho fakatātā he aho nai. Kamata mai he tau mamatua fifine mo e ha mutolu a tau gahua lima, oue tulutulou ke he ha mutolu a tau makaka ke maeke ai ke fakakite e ha mutolu a makai ke he tau gahua lima he ha tautolu a motu nai ko Niue. Ka e amanaki au ke fakaohooho foki e mutolu e ha tautolu a atuhau mui, ko e tau fuata, ke makai foki a lautolu ke he tau gahua lima ia ha mutolu ne kua fakafita ki ai. Pihia ni ke he tau mamatua taane, mo e ha mutolu a tau gahua fonua kua maeke ai ke fakatātā he maama he aho nei. Tuga nei a ke he tau nei, kua fakailoa ai ko e vahā he El Niño, ko e tō e lā ke he ha tautolu a motu. Ti kua fita ni e fakakite, po ke kitia e tautolu e fakakiteaga mai he tau lekua hikihikiaga ia he matagi, ke he tō lā. Kua nākai moui mitaki e tau gahua fonua ke he fonua. Ka e mo ha ia, fakaaue ki a mutolu e tau mamatua taane, pihia ni a mutolu e tau mamatua fifine, kua fai koloa gahua fonua ke he maama he aho nai. Manatu foki ke takitaki maaga, ke fakaaue atu ki a koe e Fakatufono, mo e haau a tau lagomatai ke he tau tau kua mole ki tua, mo e tumau agaia ke lagomatai mai ke he ha mautolu a maaga ko Tamakautoga, ke he tau tupe kua fita e fakatupe aki e ha mautolu a tau gahua kehekehe, mo e amanaki ke tumau e fakafetuiaga ha tautolu ko e takitaki maaga Tamakautoga, mo e maaga Tamakautoga, mo e Fakatufono Niue. Ke he tau tagata oti he haaku a maaga fakahelehele, fakaalofa lahi atu Tamakautoga. Fakaaue ki mua he Atua, ha ko e haana totonu mo e haana leveki ki luga he ha tautolu a tau momoui. Maeke ai a tautolu ke fakamooli e aho nei. Ko e aho mahuiga he ha tautolu a maaga, ne fae fakafita a tautolu ki ai he tau tau takitaha. Fakaaue atu ki a tautolu e tau tagata gahoa ne toe hifo he maaga. Gahoa he iloa e tautolu mo e logona. Ka e kitekite atu he aho nei ko e tō taha e tokologa ha tautolu. Pehē mai e takitaki maaga, mo e tuaga he ha tautolu a fuafua matagi ke he magaaho nei, ha kua logona ki ai e vevela he lā, mo e mamate e tau fua he fonua, ka e kitekite atu ke he fale he tau fua he fonua he maaga, ko e tō taha e moui olaola. Fakaaue atu ke he tau mamatua taane he maaga. Pihia foki ke he tau mamatua fifine, ha kua fakatumau ke ta mai e tau koloa ke fakafiafia mo e fakatātā, ke kitekite ki ai e motu kua tolo mai ke he ha tautolu a maaga. Fakaaue ke he agaaga he kau fakalataha kua tumau mo tautolu. Mailoga foki ke he ha mautolu a maaga, ke he tau aho kūkū kua mole ki tua e ogo he momoko ke he taha he tau magafaoa. Liogi mo e ole ki mua he Atua, kia fakalataha mo lautolu e magafaoa kua fakatutuku. Holoholo kehe ha lautolu a tau hihina mata, mo e foaki ki a lautolu e tau loto mafanatia. Mailoga ki ai foki e magafaoa nai, ko e matakainaga ke tolu aki a nai, ne okioki ai he tau magahala nai he ha mautolu a maaga, ne hahaga atu, hahaga mai ki ai ke he aho fakatātā. Ko e mena ia ma magafaoa, tumau ke liogi ke he Atua, kia fakalataha mo mutolu ke he tau magaaho uka nai. Fulufuluola he onoono atu ai he talahau he ha mutolu a ekepule ke he magaaho kū ē kua mole. Ka pehē mai e hataki he pogipogi, teao e fulufuluola ia ka nākai ha ha i ai e Atua. 143 e tau he talahau mai ne ati hake ai he tau tupuna e maaga nei. Ti kua pehē nei ai ke he aho nei. Eke ai au he magaaho nei ke mo hukui ai he ha mautolu a matua palemia, fakatufono mo e tau tagata he motu ke tuku atu e tau fakaaue. Fakaaue ke he tau tupuna he maaga nai, ke he tau fonua kua foaki ai, ke lata mo e ati hakeaga he motu. Fale tali fenoga ke he matapotu toga kō, atagia mai ai ke he magaaho tonu nei e tau fua ne kua helehele mai ai. Tokologa ai a lautolu ne fenoga evaeva, kua ha ha i ai ke he aho nei. Hoko hake ke he malē vakalele ne fae hoko mai ai a lautolu. Hakehake fakatufono he aho, ha ko e tau monuina ia ne puna mai ai, ha ko e tau kaina ia kua foaki he tau tupuna he maaga nai, ke lata mo e motu ha tautolu. Nava au he nofo mo e fanogonogo ke he tau fono he pogipogi. Atagia mai ai e monuina ke he motu, he ai fai kai ole a lautolu. Pihia e mitaki ka tupu ai e monuina ke he motu. Nonofo fakaheleaki, fetufatufaaki e tau koloa kua moua. Hā ē nī e fakatufono he aho ne fai usikaki ai e tama koloa ne mo e fakaputuputu ai, ke lata mo e ati hakeaga he ha tautolu a motu ko Niue. Loga mo e fulufuluola e tau fale kua fakafua e tau kai kehekehe, tau fua he fonua, tau gahua lima he tau matua fifine, kua manaia mo e fulufuluola. Tau koli fakafiafia he tau matua fifine, tau fanau ikiiki, mo e tau fuata he maaga ke lata mo e aho. Amaamanaki atu ke he aho fakatātā he maaga Tuapa Uhomotu, pihia foki mo e maaga Alofi Tokelau Tamatava ke he mahina foou. Hanā ha tautolu tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, to liliu a tautolu feleveia ke he afiafi Tuloto mo e tau vala tala tutupu faka-Peritania. Nonofo ā mo e monuina e pō, ko Sana Sioneholo, monuina e pō.